अरे मिट्टू बा, ओ मिट्टू बा। ओहो, प्रभुलाल जी, आओ, के वाट भूली गया? अरे, वाट नी भूल्या हो मिट्टू बा। अरे, रावो काटनो है यो आपणे, रावा काटवा को ठेको देवा आयो मु। ए? कहो प्रभुलाल जी, रावो है यो? अरे वाह भाई वाह, मारे जर्दा पाणी को खर्चो कट जाए तो। अरे क्या काटनो, कदी काटनो, मो बताओ। अरे बा, थी खापरा विया हो अबे, मु तो ठेको देवा बले आयो है। मारे 4 वीगा रावा को ठेको देणो है। दन दाड़की थोड़ी मंडूंगा मु कोई। अरे थाकी लाड़ी ने नानी बुलाओ जी तो, उणा ती बात करूं मु। अरे प्रभुलाल जी, अरे कम ती कम 20 साल ती मने थाके यां काम कीधो है खेती में। अबे आज खापरो हो गयो मु, हैं? अरे दन दाड़की ती मंडई लो मो, ठेको तो कई, एकलो आदमी है मु, 4 वीगा को तो मारा ती नी कटे। पर हाँ, ता एक घर का जणा के अंडे काट्या करूँगा मु। अरे 200 रुपया दन ती दे दीजो मो, हऊ काटू मु, हऊ स्पीड है मारी। अरे बा, थी तो थाकी नानी ने लाड़ी बुलाओ, वणा ठेका देवा बले आए मु, थी रेवा दो अबे, 200 रुपया थाए दूंगा मु। थाका ती दातरो पकड़ी रो वे की। वाह, नी मानो तो। ए शांति, ए शांति, प्रभुलाल जी आया, बात करना थी। ओ हाँ, ओ जीसा, आई री। कई वियो, कई हाका कर रिया? ए हाँ, कई नी कर रियो ए। ये प्रभुलाल जी बात करनो सिरा राती। कणा के ठेको देणो। हाँ काकसा, बोलो, कई काम है आपके? ए शांति, ए तीन चार जणिया को अंडो वई जा, तो आपणे रावो काटनो है 4 वीगा को, आपणे पाटी वारो। अरे, काले काटी देवा कई? ओ भाई काकसा, ओ बा, माए 3 दन तो नवराई कोनी देखो। अरे, माने तीन चार जगह का रावा ने दणा ने ली रख्या है, तो आपको तो मी बुधवार के बाद काटी सका, वंती पेला तो मारे टेम ही कोनी। ए, मी पांच जणा को अंडो करी रख्यो माने, ने पांच ही ने माने तीन चार जगह को ठेको ली रख्यो। अरे, आप पेला ही जाता, तो मी भले काले नी तो परसों काट देता आपके। शांति, बुलाव वणी कलूड़ी ने, वंती बात करूं मु। वणे मु 8 दिनों कही रहो के मारे रावो थो काटनो पड़े, रावो थो काटनो पड़े, दूसरा ठेको कितो लई गयो तने? मारे रावो सब खरी जाए, वो घणो हारो आई गयो। ए, काल नी तो परसों के तो काटनो तो पड़ा था। मु कलूड़े बुलाऊं देखो। ए पीरिया, ए पीरिया, था भाई मोकल तो। ए शांति, कई की री? अरे, मु दार को आदण मेल ने आई सूला पे, ए कठे दार बल जा मारी। हदी बोल, कई काम है? अरे, ई काकसा रावो काटा केवा आया। अणा, ये रावो कदी काटा फिर अभी? आपण तो काई घणी लोगा हाँ कर रखी ने। 3-4 दिन टेम कोनी आपणे पा तो। अबे, ये की रा के तो की रे क्यों ना काकसा ने? अरे काकसा, अरे माने सबके हाँ करी मेलियो। थाने पेला पक्की भी तो नी कीधी के थाके कदी काटनो। थी तो 8 दिन ती की रा के रावो काटनो, रावो काटनो। हाँ, मी हमजी रहा के काकसा के हाल लीलो वेगा। ओ, अबे कई करा मी, माने तो घणे लोगा हाँ कर ली ने। अब 2-3 दिन डबनो पड़े था। अरे प्रभुलाल जी, मु आई जाऊँ, वो दातरो लेने हेवरा। अरे अणा टेम कोनी तो मु काट दूंगा बैठो बैठो। ओ, 7-8 दिन लगे, मु काट दूंगा 4 वीगा रावो। कई कोनी, मो दे दीजो तो। अरे 150 रुपये रोज ही दे दीजो मो, ज्यादा मत दीजो। अरे बा, बंद वई जाओ थी यार, सालती बस में सड़ो थी। पेला अणी कलूड़ी ती बात करवा दो मो। काई कलूड़ी, थोने 8 दन ती की रो मु के मारे रावो थोस काटनो। तो अबे कई कर, मारे आज नी तो काले नी तो भले परसों दिन तो रावो थो काटवा आणो स पड़े। काई शांति, ऊ मांगूदा को ने उदोबा को रावो काटी ने पसे वणा सगंदा को ने वणा नरबुदा को रावो तो बाद में काट लांगा के। अरे वणा के तो लीलो है के, वणा तो वैसे की रख्यो 4-5 दिन बाद। तो आप ऐसे करा के मांगूदा के बाद अणा को नंबर लाई लांगा के। ए कई कोनी, 1.5 दिन में काट देंगा अभी तो। ए चार पांच जने अभी तो कई बात कोनी। और छह जने वी जाएगा, मां मासी की नानी भी आवा 2 दिन में। 2 दिन ती तो वही कटांगा अपने अंडे। और ऐसे हाँ जने वी जाएगा, काट देंगा अभी तो। ओ ठीक है काकसा, काले नी परसों के दिन मंडी जावा थाके वहां। अरे कलूड़ी, अरे 2 दिन तो बढ़िया रेगा आपणे। अरे कोई कठा गोड़ में लीला भी है जो भी पाकी जागा। तो कतरा रुपये वीगा ती काटोगा थी, अबे या ती दो मु। अरे काकसा, जो गाम में दी रा ऊ दी दीजो, कई ज्यादा थोड़ी लांगा थाका ती के। अरे फिर भी मो मालूम तो पड़े कि गाम में कतरा रुपया वीगा ती ली री थी। अरे काकसा, 1200 रुपये वीगा ली री मी तो, 4800 रुपये दी दीजो। ज्यादा नी सावे आपणे तो। हैं? काय 1200 रुपये वीगो घणे के? 1000 रुपये वीगा में तो थाने सोयाबीन काटिया ने। सोयाबीन काटवा ती ज्यादा जोर थोड़ी आवे कई रावो काटा में। रेवा दो, 1000 रुपया वीघो रेवा दीजो। अरे काकसा, थाको खेत 5 बीघा ती कम कोनी है। अरे, माने 5000 रुपया नी मांगे थाका ती। अरे, ऐसी करो के थाकी ने माकी 4500 रुपया दे दीजो अबे। अबे, अंती कम तो नी वेगा देखो काकसा। अरे, मी कई हेवरा 8 बजे जावांगा रोटियां करी ने। 8 बजे जावांगा यां ती ने, 8:30 बजे तक खेत में मंडी जावांगा। तो ठेठ दन आथमे, जां तक हुजेगा वां तक काटांगा मी। देख कलूड़ी, अरे, मु तू 4500 ने, 4000 ने, सब छोड़, न थारी न मारी 4200 रुपया दे दूंगा हूँ। ठीक, परसों के दन लागी जाजो हेवरा पेली काटवा ने मारे खेत में। मारे रावो खरनो नी सावे, मालूम पड़े थी 5 दन कर दो काटवा में, 2 दन में काटनो है। अरे प्रभुलाल जी, अरे मु काटी देतो, अरे 3500 रुपया में मु काटी देतो 4-5 दन में। कई थी 4200 4300 रुपया दई रा। ओ मारा बा, असो कई रावो खरी रो थाके? अरे मिट्टू लाल जी, अरे थाका ती तो अगले जन्म में कटवूंगा मु। अबार तो मु 4200 रुपया देवा दो। वाह, ठीक है काकसा। अरे 4200 रुपया में काट दा, है नी? परसों दिन हेवरा आई जावा मैं 8:30 बजा। वाह जी, काटी दीजो।